बीच में सांस रुकेगा तो संजय को हटाने के लिए उस साइड आदमी गया। Belaya, asik gua. Belaya, belaya, belaya. फिर से बहुत दिन का बाद में आज फिर से डिबुश्री का खाना चोर हो गया है। खाना चोर कौन है? खाना चोर। रोने का मन कर रहे होगा अभी, हम आधा दे देगा। तो गाइस, स्वागत है फिर से मेरा YouTube चैनल में। तो लास्ट टाइम मैंने आप लोग को दिखाया था गजाई बाव का जूम में बेबा का टाइम में। तो आज फिर से हम लोग आए हैं गजाई बाव का जूम में, लेकिन आज सब विलेज लोग नहीं आया है, सिर्फ नागा मला है। तो आज हम लोग गजाई बाव का जूम में क्या करने के लिए आया है, तो मैं आप लोग को जूम में पहुंचने के बाद में बताऊंगा आज हम लोग क्या करने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो पे बने रहे। लास्ट टाइम मैंने दिखाया आप लोग को धान लगाने का टाइम में, अभी हम गजाई बाव का जूम में पहुंच गया है, लेकिन अभी धान का सीजन खत्म हो गया है। लास्ट टाइम गजाई बाव का जूम में धान लगाने का टाइम में एक गाछी में उठ के मैंने ड्रोन शॉट लिया है फोन से। अभी कुछ इस तरह से आप लोग देखने को मिल रहा है, हालत कैसे हो गया, क्योंकि अभी सब धान काट चुका है। आज हम लोग क्या करने वाला है, तो अभी मैं आप लोग को शेयर करते हूँ। तो ये है, तो हम लोग का भाषा से बोलता है मांडू, और यहाँ पे ऐसा एरिया बना दिया है। मेरा दोस्त लोग मेरे से आगे आके वहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं बैठ के, और अंदर जाने के लिए रास्ता ये है, ऐसे करके जाना पड़ेगा, ऐसे करके, ये ऐसे करके। तो कैसे बजन दिन आज कल मा? Mai naoba. Mai naoba. आज हम लोग आया है इस धान को पूरा ऐसे, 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 आओ, ऐसे गिराने के लिए, यानी कि यहाँ पे आप लोग ये धान देख सकती हो, इसको हम लोग कोई कोई ऐसे पकड़ के ऐसे मारने वाला है। देखते रहिए, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगा। तो फिलहाल थोड़ा रेस्ट करती हूँ, उसके बाद में फिर से मिलते हैं आप लोग से। পাগলা মানুষ। तो अभी हम लोग का मिशन शुरू हो गया है। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, तो आज हम लोग स्पेशली ये काम करने के लिए यहाँ पे आया है। हम लोग का भाषा से बोलता है mai naoba, mai naobakhe, mai naobakhe Thanalambra ha surem baino jiba ha. Gajai Bao jai ebani khobor hamsa blai jadu. Mai mandu gidi maha mai gablaisi mailakha. Ei rong riyatham ne? Riyatham, ere hai era gijer. Riyatham gijer na. सबसे पहले प्रोसेस नंबर 1 दिखाती हूँ आप लोग को, इजी तरीका। प्रोसेस नंबर 1, ऐसे गिराया जाता है यहाँ में मार के। उसका बाद में यहाँ पे देता है। उसका बाद में उन लोग ऐसे गिराता है, थोड़ा थोड़ी यहाँ पे रहता है, यहाँ पे सब नहीं गिरता है, वहाँ में सब गिरा देता है। यहाँ में पूरा क्लियर करते हैं उन लोग। तो जैसे कि अभी आप लोग यहाँ पे देख सकती हो कैसे कर रहा है। इसको पूरा क्लियर करने का तरीका मैं दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ से खोलना पड़ता है रस्सी, पहले बांध के रखा है काटने का टाइम में, इस रस्सी को खोलना पड़ता है। रस्सी खोलने का बाद में कुछ इस तरह से किया जाता है। उसका बाद में सब गिराने का बाद में यहाँ पे ऐसे फेंक देता है। तो फेंकने का बाद में यहाँ से हम इसको फिर बाहर में फेंकने वाला है, ऐसे पकड़ के। ठीक है, तो चले अभी थोड़ा सिनेमैटिक शॉट देखते हैं। अभी का टाइम है 12:52। तो यहाँ पे malarao सब्जी बनाने के लिए तैयारी कर रहा है। अभी 1 o'clock होने वाला है, हम लोग खाना भी खाना है। Malarao samlai slamma. Era rehe jing busi samlai slam blaikhaning jingbo rest khlaima. Jini naga hoja sarbo hamsining bol singladu. Bun sabjang Jipson bo ekdom umbring siri ladu. Umbring wado ejala dandao. Janta phaiya bani bun jaga phailaba. ये अभी हम लोग यहाँ पे खाना खाने वाला है। फिर से बहुत दिन का बाद में आज फिर से डिबुश्री का खाना चोर हो गया है। खाना चोर कौन है? खाना चोर। रोने का मन कर रहे होगा अभी ये। मत रो, हम आधा दे देगा। मैंने तो चोर नहीं किया क्योंकि मैंने अभी वहाँ से काम करके अभी अभी यहाँ पे आया है। Are, bidi hoiba makham jua. Mathi jang phaina ang makham jua hoi roe era dini hoi rokha. Duha nadi jaba nini? Makham ju gmaba. Phai khaoba. Anu khaola bo. Naga hoja khaoba ne? Ang tharmaiya. Mlai la ningkhe khaoba stu ningla bri jajaodu. Khaoya, khaoya, khaoya. Klau nai rai sting ya la nuha. Magi nangla ba jaya ang nukha. Magi nangla ba. Sha, sha, sha. Sha, sha, sha. Sha, sha, sha. Magi nangla ba. Ye kya chutney hai? Khabo sinda. De de. Maiju thikhala angla. Dani ham maiju jegi neban jathai. Libi ba de thiphiya, maiju thikhala nui naihi dongphiya. Haba khaokla haba hamlai jabkha. Ibla phanthao, sbaithai, tomato chutney. Ode jini lugurao khamlaidu. Jini jipsoni maiju khe angla jiba na. Humbo. Phanthao. Ibu gaja phanthao. Ebo gajao gajao jadu, ebo khe mala hoja berengba. Jagap kha, morsai, bo pura jagap se, morsai jang sem jang, oh, jimilega. Mala pharai ni phanthao khe, ang janai bona. Phanthao, samrang guphu bo gaja dongpha adokho. Bau, je tomato ni gaja thaorao, tomato dongphaba ne. Ha? Gibi giji thiba da angla. Mala hoja, nin mukham ju gamaban si ning khe thaorao thiba ro busul ne bo mala pharai ni thaorao. Tut, kla ro ge. Ning budi bao da. Ni hamlai sungba morsa sahi. Thaonang bao da. Thaonang bao ya. Ning busa mi masa do. Asa ya. Mala pharai sung. Hoi. Mala pharai ningla. Nin hamlai berengya bala morsa saka. Ili nasi bao sungba. Ha. Gap bao do sungba da bangla. Gap da yan khe. Ha. Gap da yan. Khamao se chumor sa bodo nin le hamlai sungda da nin grasa ni ge hamjaonang. Ang grasa tham jong de de sitrang prang ya. Bor se jima jegap. Nin se sulai ma dong lai lam ko jong de. Aba. Siman lap giri ba. Hamlai mor se sa jegap sa ya. Oje. Ha. Tep na. To ye hai mouse baby, baby. तो 1.5 लाइन आज हम लोग 11 पर्सन से कंप्लीट कर दिया है। Riyasi gijer, jing dini naoblaikha, 11 jang. Ili ning bolainang ya se baoba. Hajai bang mainaoba giri ero goja, dini mainaophaiba, thikhabo. Riyasi gijer, bolailangkha. Mandu bo khisa khusi ni niya thi gonai sang, diba se diba. Warba se warba, oraha. Riyasi gijer blaikha ning khom niya. Nalai dang e rao de. Blai blai le bol singlai dada, ilai blailangkha hamkha. Ode gajai boni mai daglai la, mai beli janang jaya bukila tote da chiprang pia. Anda sala nin hisab lam beli janang gajai bao. Riya siap anjir asus thawe na. Sala riya tham gijer jaba. Riya tham gijer skala bain jaro mai thim ji bain thim. Bain dan da asal jai ma go. Bain dan de asis ko jama. Tuan si ira nai ptu gajai boni mai daglai bu mai, maisa la bangla kha buni mai. Mai de phurong la bangla se bo tharmaiya, daglai se dangphalai bani tharmaiba, daglai la ang nu boles kala daglai la mai bangbi buni. Jing dini naoyaba bo iraha bangsa kha. Ibu maisa gaja se, ibu gajao gajao yaba la maijao, ji gisim ne. Mai thuthai dong. Maiphu dong ne. Gaudung dong ne. Maisa khe ang gibring dada naophalai haba. Jing la dini la blailangya obani. Dakhna hengarao khe labu phinma se tu hengarong dol khe, hengarong dol bison lai janang ne. Busi khe phajar skala dakhna ning naosungma, dakhna ning tharum bela sikuda langma. Dakhna horban yon ha daning next yohoni video ha beli mai maikha maiya bokela khanarinang. Dong naga hoja jini leader. Buning lama jiba, jingke slingriba, hamba khebo, hamya khebo. तो कम्युनिस्ट ये संजा को नीचे से ये साइड से वो साइड निकालने वाला है। चलिए देखते हैं क्या होता है। पहला एक बार गया, आप लोग को नहीं दिखा पाया, तो अभी फिर से ट्राई करने जा रहा है। चलो देखते हैं क्या होता है। बीच में सांस रुकेगा तो इसको संजा को हटाने के लिए उस साइड आदमी गया। Blaiya, asik gua. Blaiya, blaiya, blaiya. अभी 4:49 PM हो गया है। अभी हम लोग निकल के जा रहा है झूम से। आज का काम खाली इतना ही है। आई थिंक आज के बाद हम सभी लोग ऐसे मिलके काम करने को नहीं मिलेगा। जहाँ तक मेरे को लगता है, यही लास्ट है हम लोग का काम। आज का वीडियो आप लोग अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा चैनल पे नया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन करके रखिए, ताकि जब भी हम नया वीडियो डालें ना, नोटिफिकेशन आप लोग का पास में डंग डंग पहुंच जाए। और सुरेम का सिस्टम देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए व्लॉग चैनल पे। जितना हो सके मैं कोशिश करूँगा दिखाने के लिए। तो इसी के साथ आज का वीडियो ख़त्म करते हो। Bye bye, see you next vlog.